Kekelengen ni Tuhan, ikataken kami mejuah-juah man bandu kerina. I bas paksa enda sibenaken me kebaktin pekan doanta berngi si peteluken. Mari ras kita ersikap guna bengket i bas kebaktin enda. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus si enggo ertoto guna manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari manusia guna ertoto i bas kegeluhenna. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Kupindo man Dibata, gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Mari ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 322. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, ope lenga si dengkehken Kata Dibata ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, o Tuhan, erkiteken kami kerina anak-anakndu, enggo sikap guna ndengkehkenca, bage pe kemahenndu guna nuriken kerna katandu. Pakekenndu kami, Tuhan, guna mpebarken beritandu, gelah katandu e banci jadi baba Berita Si Meriah ku bas kegeluhen kami tep-tep wari. I bas Jesus Kristus Tuhan, alu meteruk ukur, mindo kami gelah ialemindu dosa-dosa kami. Amin. Mari ras kita ngoge kitab Masmur, bindu 75 ayat 5 seh 6, nina bagenda. Masmur 71 ayat 5 seh ku bas ayat 6. Kam kap pengarapenku, man bandu kap aku ernalem kitik-kitikku nari. Mulai tubuhku ndube, ku kam aku ertunande. Ikawalindu aku, mulai kin i bas bertin nandengku nari. E maka lalap kam kupuji. Senina ras turang sini ikelengi Tuhan, i bas berngi enda kita ibabai gelah tetap tutus ertoto dingen erpengarapen. Tupung kita mindo man Tuhan, tentu erbage-bage si ipindo kita kempak Ia. Janah i bas kita mindo lit pengarapen, makana ijabap Tuhan pertoton si ipenangkih kita man baNa. I bas kita ngarap, i je si pelepas, si peturut, si bereken Dibata erdahin guna ngaturken geluhta. Adi kita erpengarapen, tentu lit je proses sabar nimai waktu Tuhan. I bas kita erpengarapen, tentu kita pe iajuk gelah banci ngenen kai sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta. Memang i bas kinata kegeluhenta, jumpa nge kita rusur erbage-bage kejadin i bas kegeluhen. Janah i bas Masmur 71 enda ituriken kerna pertoton kalak si enggo metua. Pertoton si mpeturah sada pengakun makana Dibata kap ingan cicionna. E maka labo pernah ia talu erkiteken kebujuren-kebujuren si idalankenna. Dibata ngenca ingan cicio si aman, sebabna labo lit ingan cicio si deban siakatan Dibata. E maka nadikune pe lenga isehken Dibata pertotonna, tetap ia ngarap gelah Dibata tetap jadi sekawalna. Lenga pe ijabap Tuhan pemindonna, tek nge ia i bas waktu si iakap Tuhan payo, isehken Tuhan me kai si ipindona. Lalap ia erpengarapen man Tuhan. Dikune seh bagi si ipindona ntah lenga gia seh, tetap ia ngarap man Tuhan, sebab engkai? Kenca enggo ia metua, iurina, iulihina ka mulihken peristiwa kai si enggo pernah jadi man bana, menaken ia i bas bertin nandena nari. Maka labo pernah itadingken Tuhan ia. Labo pernah ia itundalken Tuhan. E maka nina, "Mulai tubuhku ndube, ku Kam aku ertunande, ikawalindu aku mulai i bas bertin nandengku nari." Jadi sieteh kuga karya agung Dibata njadiken manusia i bas bertin. Banci kerina kuh daging kula manusia itepa Dibata seh kal sikapna. Seh maka banci sempurna pe tinepa Dibata menaken i bas bertin nari seh ngayak tubuh. Dibata si mereken kerina bagin-bagin si lit i bas daging kula manusia. Laban beluhna manusia, erbahanca kuh kerina kula manusia menaken i bas bertin nandena nari. E maka pemasmur ngidah makana Dibata tetap ingan ernalem. La terukurina, kuga bagesna, kuga belinna, dingen hebatna kuasa Tuhan si enggo njadiken ia i bas bertin nandena nari. Seh ngayak ia tubuh ku doni enda, bage pe seh ngayak metua. Jadi, arah pengalamen kegeluhen si enggo iidahna menaken i bas bertin nari, seh ia mbelin bage pe seh metua, inanamina maka labo pernah ia itadingken Dibata. Labo pernah Dibata erbahan si la uli kempak ia, sebab Dibata me ingan penundalen dingen pengendesen manusia. I jenda me siidah kuga belinna, kuga ergana geluhta iban Tuhan. Isikapkenna, ijadikenna kita seh kal ulina, kuh, keleng ate Dibata i bas kulanta enda tupung kita ijadikenna i bas bertin orang tuanta nari. Seh ngayak metua, tetap isampatina. E makana senina ras turang si ikelengi Tuhan, tetaplah kita erpengarapen man Tuhan. Erpalasken pengalamen kiniteken Daud enda, isehkenna pertoton pengataken bujurna, si ibelaskenna alu pengarapen dingen perkuah ate Dibata. "Seumur gedang geluhku, Dibata kap penalemenku," bage me pengakunna. E maka, kerina kita min tetap tutus ertoto, menaken anak i bas bertin nari, nca tubuh dewasa seh ngayak metua. Kebiasan ertoto enda tetap arus isuanken i tengah-tengah jabu, gelah kita tetap ngarapken kai kin sura-sura Tuhan bas geluhta. Tupung kita erpengarapen, i je teridah penyerahen geluhta. Nggit kita ngendesken geluhta nandangi Tuhan si mada kegeluhenta. E maka, tupung kita ertoto, ingetlah kai perbahanen Tuhan man banta, si enggo njadiken kita reh ku doni enda. Erpengarapen kita man Tuhan, maka kiniulin si isikapken Tuhan man banta si erkiniteken man baNa segedang-gedang geluhta banci pe tetap sialoken. Kenca kita metua pe, siidah kuga perbahanen Tuhan man orang tuanta si enggo metua. Ikawalina gedang-gedang nu tahun. I bas kerina kejadin kai pe i bas kegeluhen manusia, maka Dibata labo pernah nirangken ras nadingken manusia. I je me tuhu-tuhu teridah perbahanen Dibata si mbelin. Banci jadi pe genduari lit pengarapenta maka namin ula kita sakit. Lit pengarapenta gelah gedang umurta, lit pengarapenta jumpa rejeki, lit pengarapenta anak-anakta geluhna ratur, erkiniteken dingen erkemalangen man Tuhan. Arapkenlah tetap si mehuli, maka kiniulin e jadi sikerajangenta. Sebab memang kita iajuk la banci putus pengharapan. Tetap paguh kinitekenta tupung kita erpengarapen man Tuhan. Kalak si erpengarapen, kalak si mejuah-juah. Sehat hubungen kinitekenna ras Dibata, sebab la ia putus asa. Tetap iarapkenna ulih si mehuli arah kerina kejadin-kejadin si seh i bas geluhna, aminna pe la bagi ukurna. E makana, marilah kita tetap tutus ertoto dingen erpengarapen man Tuhan nandangi kai si ipindo kita. Dikune lit pe pertotonta enggo ndekah kal si pindo, mungkin seh enggo tande tahunna ntah puluh tahunna, tetaplah ngarap man Tuhan, maka i bas siakap Tuhan payo, isehina me kai si bagi isurakenNa man banta. Dikune enggo seh bagi si isuraken kita, toto dingen pengarapenta ndai. Ingetlah, maka e me tanda keleng ate Tuhan, perbahanen Tuhan si rejin si enggo isehkenNa man banta, janah la e dalanna kita ngadi ertoto erkiteken enggo puas. Anak-anak Tuhan la banci meter puas ertoto seh maka kisat, tapi tetap terus erpengarapen. Ngarapken si mehulina tetap jadi i bas kegeluhenna. Kai pe si isurakenndu, belasken bas pertoton man Tuhan. Kai pe si iarapken kita, pindolah tetap man Tuhan, gelah dikune pe lenga iberena, berena saber dingen megenggeng kita nimai waktu si enggo itentuken Tuhan. Bage me pemasmur enda pe, i bas pengarapenna, guna perbahanen Tuhan si mbelin, iingetna kai si mehuli enggo ibahan Tuhan man bana menaken i bas bertin nari seh ngayak metua. La ipeinget-ingetna si la man ingeten si erbanca gulut tangkel-tangkelna, la tihakapna kelsehen ia dingen tangis. Tapi si iingetna e me perbahanen Tuhan si enggo mehuli man bana, si la terukurkenna banci jadi i bas kegeluhenna. Tuhan si masu-masu kita kerina, Tuhan tetap ngajari kita gelah tetap tutus ertoto dingen erpengarapen kempak Ia. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo mpersingeti kami. Ajari kami kerna sura-suraNdu, gelah tetap paguh pengarapen kami, i bas kami nimai waktu siakapNdu payo guna ialoken kami. Amin. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina ingan ras paksa, mari siakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulNa arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Mari ras-ras kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna." Tupung kita ersembah, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. Mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Tuhan, aloken Kam dingen pasu-pasundulah persembahen kami, gelah reh buena dahin si mehuli banci ilakoken gerejaNdu i bas pebelangken beritandu si meriah. Bage pe si lit i bas kami, ajarindu kami makekenca, gelah sue ras peratendulah idalanken kami. O Tuhan, ertoto pe kami man bandu, gelah Kam si ngajari kerina serayandu ras perpulungenndu, gelah tetap tutus ertoto, dingen pe erpengarapen tetap man bandu. Maka nadikune pe lenga seh bagi si isuraken, tetap ia ngarap man Tuhan, janah pengarapen e me negu-negu ia nggeluh i bas kesabaren, bage pe tetap nggeluh bagi si ngena iakap Kam. Ajarindu pe, Tuhan, perpulungenndu si sakit, gelah saber nimai waktu Tuhan, si erceda ate pe tetap erpengarapen maka lit kap kegeluhen kenca kematen. Bage pe anak-anakndu si enggo ndekah mindo gelah dat tuah lenga jumpa tuah, tetap ijagaina kebadian perjabunna dingen tetap ngarap man Tuhan saja. Anak-anak kami pe si sangana nusun skripsi ntah pe tesis lenga dung, tetap ia erpengarapen maka Tuhan si mbere pemeteh ras kepentaren. Dingen pe anak-anak kami si enggo tamat lenga erdahin, pengarapen dingen pengendesen geluhna tetap man Tuhan saja. Dingen pe, o Bapa, ertoto kami nandangi kerina orang tua si ertedeh ate dingen erpengarapen gelah anak-anakna njabuken bana. Tuhan, i bas waktu si tepat ipejumpaken Kam ia ras atena ngena, seh maka keriahen ras kemalemen ate jadi bagin kegeluhen keluarga. GerejaNdu pe tetap ngarap, gelah banci pe reh teremna perpulungenNdu ikut muat bagin guna erlajar kerna kataNdu. Dage pe ertoto kami, gelahna kerina serayanNdu pe tetap meteguh i bas pengajaren kiniteken. Endam Tuhan pertoton ras pengendesen kami. Reh kami mindo perkuah ateNdu, i bas gelar Jesus Tuhan si enggo ngajari kami ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Salam semangat, salam sehat man banta kerina, kebaktin pekan doanta, enggo kadung i bas paksa enda, Tuhan si masu-masu kita.